بسم الله الرحمن الرحيم. Imannayn timannayin n tbadut tamaziɣt, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Merḥba yes-wen i lbernamaj-nnun Tifawt n wulawen. Tifawt n wulawen, ya lbernamaj aɣ-d-ittawin yitt n tifawin, nna ɣa issidden ulawen-nneɣ ad ddun i ubrid n Mulana subḥanahu wa taɛala. Nextar-awen-d ass-a lmewḍuɛ n afat lɣic, a ɣif-s nsiwel in ca Llah taɛala y ass-ad. Qbla dalika, a-kwen-aččeɣ d lfaqarat n lḥelqa-yad, ɛaydeɣ-d ɣur-wen in ca Llah taɛala. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Ur-id s tḥellal, ur-id s lxidaɛ. Ax, zeɛma ur t-itun iskin? Ma it-igan? Ad t-nebḍu nekkin dic. لا حول ولا قوة إلا بالله. Issen d mayd tennid. Lɣic, yeɛni, neẓra-t di lmujtamaɛ-nneɣ, iɣul ibeddel bezzaf. Ma d-igan lɣic, ɣic nnefs, u ma d-igan lɣic laxer. Afat lɣic. Wa d-igan lmewḍuɛ-nneɣ in ca Llah taɛala i lḥelqa-yad. Niwi-d lmewḍuɛ-ad g ussan-ad nna imeqqur ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala, ḥma-k a-nezzizdeg ixfawen-nneɣ zgit n lumur nna ur iẓil. Lɣic ay aytma, ya lḥact nna ur ixṣṣa ad tili g umumen. Amumen nna yettaẓumen, amumen nna yettẓallan, amumen nna yetteɛcar, amumen nna iteddun ɣer lḥiǧ, amumen nna da ittcehhaden أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, ur ixṣṣa ad dis yili lɣic. Lɣic ya lḥact nna ur iẓil. Lilasaf ccadid, niwi-d lmewḍuɛ-ad, aḥeqqac lmujtamaɛ-nneɣ yaɣul iɛedda deg-s lɣic. Allig iɛayd lɣic, nssen-t, da nettemɛayac-it. Allig iɛayd linsan ira ad isɣ ca lḥact, ixṣṣa ad imun d unna issen, d unna ɣa yannay lɛib, laḥeqqac unna ira ad izzenz lḥact-nna, hat-in da t-ixezzen. Rix ad teqqeḍ ṭunubil, ixṣṣa ad-d-awix lmikanik, ixṣṣa ad-d-awix wad, ḥma-k ad imun idi, max? Laḥeqqac nta ɣa yissin lɛib, laḥeqqac unna ɣa izzenzin da t-ixezzen. Rix ad teqqel ḥwayj, ddix ɣer ssuq, da teddux ɣer yuk nna ssenx, iga imeddakel-inu, laḥeqqac nta ur da izzenza ya lḥact nna iɣeccan. Kecmex awḍ ɣer ssuq, rix ad teqqeḍ taɛiyat, neɣd ca lḥact nna deg ɣa geɣ ca lmunasaba, da tmunx d yan umeddakel-inu, nta ad issen lḥalt n ssuq, nta ad issen lḥact nna iɣeccan zi lḥact nna ur iɣeccan. Niweḍ lmustawa-ad ay aytma. Niweḍ lmustawa ad tmunx d unna issen, max? Laḥeqqac nnix hat-in ddix ɣer yuk, labedda ad ig lɣec, labedda ad isḥillel, labedda ad ig lxidaɛ, labedda ad ur ittenɛat ayen lɛib nna illan i lḥact. Ayad ur t-iri Rebbi subḥanahu wa taɛala. Niwi-d lmewḍuɛ-ad ḥma-k a-nsbayen mayd inna ddin-nnex lislami i lɣic. Mayd inna Rebbi subḥanahu wa taɛala i msala n lɣic? Mayd inna sidna rasul Llah صلى الله عليه وسلم i lɣic? Niwi-d lmewḍuɛ-ad ḥma-k a-nbedd xef lɛawaqib. Mayd da yettɛayan ya linsan, izri lḥayat-ns kull i lɣic, ičča lḥram s lɣic, iswa lḥram s lɣic, tudert-ns kull tya lɣic. Mayd da yettɛayan linsan-ad? Ayad in ca Llah taɛala ay ɣa nannay, rix-ken ad tannaym lmeched-ad, d a-nɛayd in ca Llah taɛala a-ncemmel awal. Si Sɛid? Nɛam. Iwa, mani yuweḍ lprim-nna? Hat-in la theyyaɣ winna x les ventes. Ad-da-icemmeleɣ tadeggat, ncallah. Ha-ten aznx i lmudir ḥma a-ten-ivizi. Aznx-ten ɣer la comptabilité. Izal llig isul ur ten-tuzin. Max? Mecta ay tdiklarid g les ventes-nna? Aynna ay gellan. Tella 155, dikliraɣ 155. Max meɛna ur t-itun usekkin? Ma ay t-igan? Max ur tdiklarid xas 550? Max, ima xemsa? Xemsa? Ad t-nebḍu nekkin dic. Maggan ad t-nebḍu. Isn ma ay tinid nɣ d ihi? Ad t-nebḍu heyyan ara nteg lɣic? La ḥula wala quwwata illa billah. Isn ma ay tinid? Trid ad nteg lɣic? Nna sidna Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, man ɣacca, laysa minna. Hat ḥma ad t-nebḍu, hat iḥrem. Lɣeccat isḥrem-t Ṛebbi. Lxedmt txedɣ ad tella xf uyirḍ-nneɣ. D ur ixṣṣa ɣar nɣcca. Ma ttawa lɣṣṣa, a cci ḥfḍ Ṛebbi. Xas nra ndbr xf ixfawn nnɣ nkin dik. Samḥ a cci ɛzza Ṛebbi. Ay nnax nkin ur nix a tgɣ, nkin la tgɣ lxdmt inu. Iwa milmi ɣa iwjad uynnaɣ a sidi? Tadgwat txn ncallah mci ɣezzif lɛmr. A tazn xi lmudir. Ikwa lwqt nnaɣ illa kuntabiliti tamẓ lprmnc. Iwa waxxa ad ur iɛṭṭr a cci ḥfḍ Ṛebbi. Ur illi ca lmuckil ncallah. A cci ɛwn Ṛebbi. A cci ɛwn Ṛebbi. Imi qll lɣcc ad akn utma inna. Inna ca anbḍu. Wat xas yal lmchad tmtil ay d-iyya ur igi lḥaqiqa. Walayenni yal lmchad muɛbbir. Yal lmchad nnax isbayan lḥaqiqa nna ydan tɛic. Ayad illa i lmujtamaɛ nnx. Lɣicc illa i lmujtamaɛ nnx. Da ssaq lḥact. Ur ad tgax i lwathiqa, da tgax as nnṣ n taman nns nɣ d rrbaɛ n taman nns. Ayen ḍnin ur da tgax. Max? Ḥma kad ur txllas xf ḍḍarayb. Amunnay ya uryaz nnan ad iddan ɣ lmuwḍḍaf nna. Inna-s max f tgax taman nns ah snaqs, ayen ḍnin ad nbḍu nkik. Maḍharun min maḍahiri lɣcc. Ayad iɛdda i lmujtamaɛ. Iɛdda i lidarat nnx lil'asaf ccadid. Iɛdda i laswaq nnx lil'asaf ccadid. Iɛdda i magganan sa illa digs lɣcc, illa digs lxidaɛ, illa digs tḥllal, illa digs uxzzun n lɛib. Da tddud ɣur ssuq ar ityalla uryaz bi annaha tsliɛt-a ntah i dyan taḥqqaqit. Mqqar ur tgi taḥqqaqit, ar ac ittini hatin taḥqqaqit ay tya, hatin tẓil, ar ityalla s Mulana subḥanahu wa taɛala. Athiqatu billahi inɛadamat. Lmuckil nnx huwa anna linsan ur iqqimi yumen s Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Tnaqs ttiqa ns ɣr Mulana subḥanahu wa taɛala. Da iḍḍunna hatin mc ur iɣcca, hatin mc ur irbiḥ bzzaf, hatin idda ad immt laẓ. D uyad lmuckil axatar. Lmuckil nnx axatar huwa hatin ntu bi anna hatin Ṛebbi ɛzza wa jalla ay d-iktlfn s rrẓq nnx. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala takallafa bi arẓaqina. Wama min dabbatin fi larḍi illa ɛala llahi rizquha. Urid s tḥllal, urid s lxidaɛ, urid s uxzzun n lɛib, as ntrbaḥ bzzaf, as tɛddunt lflus nnx bzzaf, as itga Ṛebbi lbaraka i uynna da ntrbaḥ. Klla axi lkarim. Ayad ur t iri Mulana subḥanahu wa taɛala, lɣcc issḥrm-t Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yan wass, Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama idda i ssuq, izri xf yan ssyyid ar izzenza ca n yirden. Ggat txencit. Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s ufus-nnes ccarifa iqlleb irden, igra digsn afus, yafna anna illan s aflla ur illi s adda. Fanalat aṣabiɛuhu balala. Bimɛna han irden zg waflla qqurn, zeddiyen, ẓil, walakin zg wadda bzin. Inna-yas Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama: ما هذا يا صاحب الطعام؟ Inna-s: Matta wyad a flan, a bab n yirden-ad? Inna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: أصابته السماء يا رسول الله. Awddi hatin yattu ɣif-s unẓar alli ibzin. Walakin max alli ibzinin adda-ten, ẓilnin aflla-ten? Inna-s Sidna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: أفلا جعلته فوق الطعام كي يراه الناس. أفلا جعلته فوق الطعام كي يراه الناس. Iwa inna-s am unna illan s adda a ɣa yilin s aflla. Lɛib-nna illan s adda txzent, ixṣṣa ad yili awd s aflla, ḥma akk unna zik issaɣn ad yisin bi anna yam s adda yam s aflla g irden-ic. Yini-yas Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama: من غش فليس منا. من غش، unna iɣccan yan linsan ḍnin. Maci faqaṭ ad yili yanslm, ad iy anslm neɣd ad iy yuk ḍnin. Ur ixṣṣa ad t-nɣcca, ur ixṣṣa ad as-niy lxidaɛ. Hatin unna itxdaɛn, hatin unna isḥillil, hatin unna ixzzn lɛib n unna izzenza, hatin inaqs liman-ns. Tnaqs ttiqa-ns billahi ɛazza wa jalla. D uyad iɛedda ɣur-x. Alli da nettini ttwjiha, ttwjiha i ssliɛt. Ayad مظهر من مظاهر الغش. Iɛedda ɣur-x uyad alli iɛayd lmesala n ttwjiha, tɛayd ɛadiya ɣur-x. Axḍḍar yad isɣ lkurba n ttfaḥ neɣd lxuḍrt, issen bi annahu hatin s aflla iẓil d unna illan s adda ur iḥli. Iɛayd uyad ɣur-x ɛada. Iɛayd iya ɣur-x ammi da nssa aman, ammi da nttetta aɣrum. Issen bi annahu ur igi wudm n lḥajt ddaw-as, issen bi annahu hatin isḥillel. Ur ixṣṣa uyad ad dinx yili. Ixṣṣa ad nṣḥḥaḥ lafkar-nnex, laḥqqac lɣic-ad ha, hatin irura tamazirt-nnex ɣer ḍart. Irura tamazirt-nnex ɣer ḍart. Lislam-nnex isseḥrem lɣic. Nekni da nettabaɛ lislam, walakin ur da nettabaɛ i lmuɛamalat-nnex. Ad aɣ-d-ihdu Ṛebbi. Ad d-ɛidx ɣur-un, in ca Llah taɛala, ad nannay lara' n lmucahidin. Ɛid ɣur-wen. Merḥba yis-wen. Lɣic da yettsemma yict n phénomène di lmujtamaɛ-nneɣ, mumarasa ɣir axlaqiyya. Lɣic, masalan, nna da teggan lḥajt-nna ur iẓil, ar t-izzenza, ar tini kayin ɣur-i lmuhim, nta tewwert-iyi lmuhim, ɣas lɣic, lmuhim ttezwir. Di lḥayat lyawmiyya, itili lɣic amya di lbiɛ u ccra, di laswaq, di lmatajir. Lɣic yan usekkin ur iḥlin, xuṣuṣan yam lbiɛ u ccra, ad tzayt lḥaja, ad tzenz lḥaja ur iḥlin i bnadm zinna zad teḥla. Tura lɣic, ttaft-t di win dima. Fhemt? Lɣic ttaft-t g ubrid, ttaft-t di lbiɛ u ccra, ttaft-t gar lɛa'ilat, ttaft-t di bzzaf n leḥwayeǧ. Par rapport i lbuldan lxariǧiyya, Urupa u hada, ur jiɣ ɣas nttaf lɣic bqadr ma nttaf-it ɣur-neɣ necni. Sawa'a di ssinaɛa, wala di ssulukat, wala ḥtta di lmuɛamala lyawmiyya. Tanmirt cayyan i lara' n lmucahidin, nna ax-d-iwin yit lumur muhimma. Fiɛlan, midden ssen ma idyan lɣic. Ssen ma idyan aɣcca, la i lbiɛ, la i ccira, la i lmuɛamalat, nessen kull ma idyan lɣic. Unna mi tnnid ma idyan lɣic, ad ac-t-yini. Lɣic bi annahu nta idyan lxidaɛ. Ad xedɛex yuk ḍnin, ilax ad zzenzex yan lḥajt tella ɣur-i, dis yan lɛib, xzenx-t, ɛdilx-as, ḥma akka ad ur dis itbayan lɛib, zzenzex-as yan ttaman. Kull midden ssen ma idyan lɣic. Lɣic ssent bi annahu kadib, da isḥillil linsan, ḥma akka ad izeyyen ayenna, ad iɛdil i winna izzenza, ḥma akka ad as-d-yawi ttaman. Kull midden ssen ayad. Walakin lilasaf ccadid. Lilasaf ccadid ur nɣi ad neg ayenna ɣur-x illan i lɛeqqul-nneɣ, ad t-neg i ssuluk-nneɣ d lmuɛamalat-nneɣ. Ad ur sḥillilx i winna da zzenzax, neɣd ad ur sḥillilx adday da ssaɣ. Max? Laḥqqac Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama isbayen-aɣ-d bi annahu linsan nna da isḥillil i lbiɛ wa ccira, hatin da as-idegga Ṛebbi ɛezza wa jalla lmeḥq i lbaraka-ns. Ur da tili lbaraka i winna isɣan, la winna izzenzan. Da ax-ittini Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. Lmeɛna n lḥadit-ad, da as-ittini umazan n Mulana ɣif-s tẓallit d sslam n Ṛebbi, winna zzenzanin, yuk izzenzan neɣd isɣa, adday ṣadqen, adday sbayen ayenna illan i ssliɛt, ur xzin walu. Mec dis illa lɛib, da t-isbayan, da t-ittini han lḥact-aha dis aya d uya d uya. Winna isɣan dix, ur isḥillil, ur igi lxidaɛ, ur yannay lḥact-nna tẓil, ar as-ittini ur tẓil. Ṣadqen i lmuɛamalat-nsen, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da asen-idegga lbaraka i lbayɛ-nsen d ccira-nsen. Id isḥillil, winna izzenzan ar isḥillil, d winna isɣan ar isḥillil, han Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da idegga lmeḥq i lbaraka-nsen. Lmeḥq yeɛni ur teqqimi lbaraka la i winna izzenzan la i winna isɣan. Winna izzenzan, leflus-nna ur da tissin ma zid kkant. Ddan tafrawnt leflus laḥeqqac ur teqqimi lbaraka. D winna isɣan ur da isnafaɛ s winna isɣa. Aya d ma zid ikka, ikka-d di lɣic ay aytma. La budda lil insan ad yili ṣadeq i lmuɛamala-ns. La budda lil insan ad ur isḥillil, laḥeqqac illa rrezq ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. D acu ittini Ṛebbi ɛezza wa jella? Xas ddut ɣur-i s ṣṣidq, han Ṛebbi ɛezza wa jella ikellef s winna, s rrezq-ic. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iga-c rrezq, mačči faqat xas i lbiɛ wa ccira. Ṛebbi ɛezza wa jella da j-ittawi rrezq, z winna z yur ḍḍunnad, z winna z yur ḍḍunnad. Rix ad d-awix yan unqid muhim jiddan, wa huwa lɣic, lil asaf ccadid, ibayn daw di tarwa-nnex. Lamraḍ xaṭir, ixṣṣa ad as-nerr lbal. Iɛayd lɣic i limtiḥanat yat lḥact nna iẓil. Ad iqerrbet limtiḥanat, da ntannay icirran-nnex, lil asaf ccadid, kulci ma ida idegga lḥruza. Han ddan ɣer ayt fotokopi, ar deggan lḥruza imẓyan, ca iya-t ddaw n triku, ca iya-t ddaw n usrawl-ns, ca ar ittextaraɛ mamec ɣa ad iɣcca, ca iya tilifun ddaw n ṭerbuc, tad tiya tilifun ddaw n lfular-ns. Ḥma ka tɣcca, ḥma ka tenjḥ i limtiḥan, ḥma ka ɣur-s ili lmusteqbal. Ad tebnud lmusteqbal-ic xef lḥram. Ad tebnud yat lḥact nna as tɛicd i tudert-ic xef yitt n lumur mačči huma haduk. Ur iri Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lumur-aha, ixṣṣa ad nerr lbal ay aytma. A lmuṛebbin, a laba, rrat lbal i lɣic n yirwen-nnun. Ad ur asen-teṣṣayat mec ɣur-sen tufam lḥruza. Ad ur as-teṣṣa i winna. Yuf ad ur ittenjaḥ aseggas-nna, wala injeḥ s lɣic. Laḥeqqac mec injeḥ s lɣic, ha-t-in yuli, walakin ddrja-nna yuli ur teṣḥi walu. D ddrja yadda ur teṣḥi, bab-ns da d-ittattuy. Ad ken-aǧǧeɣ, in ca Llah taɛala, ad nɛayd ɣur-wen, ad nraɛa yit iseqsiten n lmucahidin. Bien sûr, lɣic yett'aṭṭar di lḥayat lyumiyya. Lḥayat lyumiyya. Yett'aṭṭar di lḥayat lyumiyya, li'anna ɣalib laḥyan taqriban tura lɣic mumkin ad yili, c'est une consommation chaque jour. Awd Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam isussa-aɣ, inna g lḥadit-ns: من غشنا فليس منا. Lɣic-nni, tebnit ca tafet tali meɣcuc, yeɛni, indi nti tmca, iraḥ akd usuf. Lɣic g lḥayat lyumiyya, lilasaf, iǧeddren ɣur-neɣ nekni, xuṣuṣan illa g lmu'assasat. Kitḥasab ɣif-s, bɛda d amezyaru, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, kitḥasab ɣif-s. Ar kitḥasabn midden, ar teččat i midden, can lḥact nna ur iẓil. Lmedrasa ixṣṣa ad d-isili lbaramij, yestehdafn dderri, talamid, bac ad tnekren f ṭṭariqa n ad kada, aw ur ittili lkdub, wala illa lɣic, aw di lmuɛamalat-nsen. Lɣic, yeɛni, neẓra-t fi lmujtamaɛ, yeɣli ibeddel bzzaf, bzzaf. Ma d-igan lɣic, ɣic nnefs, u ma d-igan lɣic laxar? Tanmirt cigan i ssiyid, yiwi-d yan useqsi muhim jiddan. Inna-yax ma d-igan lferq inger ɣic nnefs d lɣic laxar. Yeɛni, linsan iqder ad iɣcca ixef-ns, iqder ad iɣcca yukḍnin. Fiɛlan, illa lferq inger yuk da itɣcca ixef-ns d yuk da itɣcca yukḍnin-i. Lmeqṣud bi ɣic nnefsi, hiya linsan ur irti lxir i ixef-ns. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala issuhn ɣif-nnex ma s-nterbaḥ lḥasanat. Issuhn-ax ma s-ntali ddaraǧat ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala, zi tẓallit, zi Remḍan, zi ṣṣadaqa, zi wawal-nna iẓil, zi taḍsa, ad teṣṣd deg wudem n umeddakel-ic, ad as-tinid: السلام عليكم, ad as-tettɛawned. Labwab lbirr, lbiban n lxir ɛeddan. Walakin llan yitt n midden da ttɣccan ixfawen-nsen g lamr-aha. Ur irti i ixef-ns lxir. Awd di tẓallit-ns, taẓallit nna igan lɛibada taxatart ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala, da dis itɣecca. Ur dis icemmil rrukuɛ, ur icemmil ssujud, ur ixciɛ i Mulana subḥanahu wa taɛala, i Ṛebbi ɛezza wa jella da as-ittakka lmuqabil n winna n tẓallit. Mec as-inaqs ssujud, ɣed rrukuɛ, ɣed lxucuɛ, ha-t-in ur dis illi lajer axatar. Da ax-ittini Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: أسوأ الناس سرقة، أسوأ الناس سرقة الذي يسرق في صلاته لا يتم ركوعها ولا سجودها ولا خشوعها. Anafella kull i winna itɣeccan ixfawn-nsen. Anafella n linsan nna da itceffar, nna da itɣeccan, hiya winna iɣeccan ixef-ns. Mani da itɣecca ixef-ns? Da itɣecca ixef-ns g yal lbab n lxir axatar. Ntta ay d-iyan ṣṣalah. لا يتم ركوعها ولا سجودها ولا خشوعها. Ur icemmil taẓallit, isnaqs i rrukuɛ-ns, isnaqs i ssujud-ns, isnaqs i lxucuɛ-ns, alli iɛayd ttimar n winna naqsent, aynna ittrbaḥ zi winna inaqs, max? Laḥqqac iɣecca ixef-ns. Tumma da ax-ittini Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam g lḥadit wayyaḍ, isahl, ibayn. Lbaxil, ma d-iyan lbaxil? Hiya aseqram, winna itɣeccan ixef-ns. البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي. Winna islan i Muḥemmed ur inni ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ẓẓallat xef Nnbi. Winna innan adday tsellid i Muḥemmed ur tennid ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur tẓẓullid xef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ha-t-in ur trid lxir i ixef-ic. Ha-t-in aseqram a tiyid. Ha-t-in tɣeccad ixef-ic. Max? Laḥqqac ur tɣid ad tinid ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ha-t-in adday tẓẓald xef Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad ur tettu ha-t-in lla g usawl n lxir, ẓẓallat xef Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ha-t-in Ṛebbi ɛezza wa jalla adday tẓẓald xef umazan-ns, Ṛebbi ɛezza wa jalla da ɣif-c itẓẓalla 10 n lmeṛṛat. Ma d-iyan taẓallit n Mulana ɛezza wa jalla? Ttewfiq n Mulana subḥanahu wa taɛala. Da ac idegga Ṛebbi ɛezza wa jalla yal lmaqam axatar ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala, wad ay d-iyan lɣic n nnefs, ur iri lxir i ixef-ns. Amma lɣic laxar ad nsiwl ɣifs, linsan nna da itɣeccan yukḍnin, ixzen ɣifs yal lɛib, yal lḥact, wad nsiwl ɣifs in ca Llahu taɛala. Ad nawi iseqsiten n ccabaka n ttawaṣul lijtimaɛi, ddan ax-d-ittsn iseqsiten. Inna useqsi amezwaru: ما السبيل لإصلاح المجتمع؟ Lmujtamaɛ-nnex hiya lmujtamaɛ n lislam. Labedd ad yili iṣleḥ. Labedd ad yili idda i ubrid n ttaqeddum, i ubrid nna s ndda ɣer dat, idda i ubrid nna s ntili zg imezwura n legnus. Smi ad nḥareb lɣic. Lɣic d amezwaru, hiya yal lmerḍ nna ur ixeṣṣa ad yili i lmujtamaɛ-nnex. Ḥma ka nzayd ɣer dat. Ḥma ka ssliɛt-nnex nna iddan zi tmazirt-nnex ɣer yat tmazirt-ḍnin, a ɣur-s yili lqima. Mc niwi imaṭican-nnex nsiwṭ-in i Urupa, ad tili yan ssliɛt nna iẓil. Mc asn-niwi llimun-nnex, a ɣur-s yili yan lqima i Urupa. Maci ad xedɛex midden, ha-t-in da tsnaqqasex zi tmazirt-nnex. Unna idgan lɣic i lmuɛamalat-ns, ha-t-in da isnaqqas i tmazirt-ns. Ha-t-in da ittsaham i lfasad n lmujtamaɛ-ns. D Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur ax-iri lmes'ala-yad. Aseqsi wis sin, da is-ittini bab-ns: كيف التعامل مع حالة الغش داخل الأسرة؟ Mi mc ndegga, mc nufa irw-nnex da tɣeccan? Lmes'ala-yad muhimma jiddan. Mc nra ad nzayd ɣer dat, xeṣṣa ad nṛebba irw-nnex, nnaci'a, ad nṛebba ad ur tɣccan, ad ur as-ntsamaḥ i ms'ala n lɣic. Lil'asaf ccadid, llan yitt n midden han memmi-s iqerreb-as limtiḥan, iddu-d ɣer bba-s, inn-as: "A bba, c-i 100 n rryal, rix ad ddux ad iyex photocopie, rix ad iyex lḥruza nna s tnqalx." As-itini bba-s: "Mzyan a memmi, ddu, hatin ddula-ya, hatin lɣic a tiya, hatin ur da tilid ɣas mec tɣccad." Xaṭa. Ur iri Ṛebbi ɛezza wa jella ayad. Adday ittsamaḥ lab i memmi-s ad iɣcca, ma ɣer ndda yad? Matta lmusteqbal nna ɣa yilin ɣer tmazirt-nneɣ, mec llan yirwen-nneɣ ulin xef lɣic, ulin xef lɣic? Ur ixeṣṣa ya nsamḥ i wayad, ad as-tinid a memmi, la, qra, jtahd. Ur ac ixeṣṣa ya tɣccad, ixeṣṣa ya tnjḥd s lmejhud-ic. Ḥma ka dday-d ɣer dat, ayad is nteddu ɣer dat. Ṣaḥiḥ anna lamr ad ur ittili s yal lqewwa, ad yili s rraẓana, s ladab, ad as-issefhim ixyar-winu bi anna lɣecc ha-t-in issḥerrem-t Mulana subḥanahu wa taɛala. Lɣic yan ḍḍahira nna ixeṣṣa ad ur dis-ntsahal, ad t-nḥareb, la ɛla mustawa lafrad, wa la ɛla mustawa ljamaɛa, wa la ɛla mustawa ddula. Ixeṣṣa lɣic ad ur din-x ittili, ḥma ka dday-d tmazirt-nneɣ ɣer dat, am unna ira Sidna, Ṛebbi ad t-inṣer, nna idgan yal lmejhud, ḥma ka ad iḥareb iɣccacen, ad isnaqes Ṛebbi, ad ur idga Ṛebbi awd yan uɣccac i tmazirt-nneɣ, izayd s tmazirt-nneɣ ɣer dat, in ca Allahu taɛala. Iyaxzwi nna iddanin ggan ubrid nna iṭṭɛnan, niwḍ ɣer nnihaya, ɣer ucemmel n lḥelqa, in ca Allahu taɛala. Da wen-nkkat lmiɛad ɣer yal lmewḍuɛ-dnin i lbernamej-nnun Tifawt n wulawen. Ar lweqt-in, in ca Allah, da wen-ntini: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.